Dini olening masi kharmin labui phaiboba. Dinini kharmin jabukha, saosi masainjik nolaini, laisi laibra ringyayabani. Gabangni hambi nisi khrip bo khnalai, sainsi khali masainjik saosi dongbani, na bo laisi ringdu, na hamsi gainba phinba ringdu. Sainsi boni Facebook ha saosi miyani friend request phaiba thiduthi. Ode masainjik bo, bo miyani friend request khe accept khlaikhane. Ode hi, hello, gini bo thilaikha. Ode kesa khamailaikha. Saing phrong, jani dukhu waimu khajama khrip jadi busi gini bo sainthilairene message sa. Olening message sa sainlehi sainlehi maithegin lailang lakhane. Thikhabo busini grao jamdaoya, nambo jalaiyane. Sainsi olening number lahalaikhane gini bo, saosini khe saosi. Boni phrang de call ha sainlerene, nalai bo busi gini. Thikhabo masainjik de, jani picture send khlaiya, video call bo khlaiyane. Miya bo musi thiyane, ili sining thirene. Ang jang sainlaiya da jalang dei, kha da slailang dei, thirene. Masainjik bo, bo miya khe, kha nanglang lakhane. Hamjaolang lakha, mujilang lakhane. Nabani thikhala bo miya hamsining bo masainjik khe man dengre, maya nangre thiduthi, obani. Miya bo, hamjaolare mone thikhabo, phin bao phin laburene. Bo masainjik khe propose khlainang, bo jani picture khening send khlaiya thikhala, ani proposal khe bide accept khlaima baohi. Sainsi olening, masainjik asalai thikhabo, jani khani grao khe sainthiyakhane miyane. Oi, ang ning khe hamjaodu. Oli thiblaibani yahon haning, phin thibukhane masainjik. Thikhabo ang de, goron bo goron laiphiya, video call bo sainlaiya, picture khe bo send khlaiya thi. Nabani oli thiba thikhala, laisi laibra ringya, mojang bo mojangya, saogari bo gisim sene. Yahon ha, mojangya nuhi, hagiri thanglama thibo baohi, oli thiyakhane. Miya thiphin habukhane, jadu beragiri, ning ang jang sainlaiba khe sining, tahe ger thirene. Khre khre, busi gini ni relationship bo, hamdao hamdao, mojangdao mojangdao, jarene. Ode sainsi masainjik, phin bao phin laburene. Ai, ang bili din bukhe, thuki he sainlaima. Gibi grao khening thihoanang bo miyane, baokhane. Ode sainsi, asalai jakhabo, jama baohi, bo miyane phone khlaikhane. Ode, thiyakhane. Oi, ang ning khe masi gibi grao sainthima baoba. Ang de na, laisi laibra bo ringya, saogari mojangya gisim mase. Ang nine ani picture khe send khlaidu. Ning nai ode bede baodu. Thibina thihi, thiyakhane miyane. Ode miya thibina bukhane. Nukha. Ang saogari nuhi hamjaoya. Ang mithidu, ning subung hambi, kha mojangbi, sida sada se thihi. Malai laiyaba thikhade, ili jani bariha gibi grao khening sainthiyamu. Ang ning khening hamjaoba, ning khening hamjaodu, ning khening hamjaoma thihi, thiphinakhane. Khre khre busi gini bo, saosi khe saosi, khamailai sokhane. Ode sainsi gini bo goronkha, nulaikha, mukhang du mukhang, finally gini jang nojakhane. Ode miya, bo masainjik khe, laisi sibring rilakha, gainba phinba bo sibring rilakhane. Masainjik ni saogari la, olening gibin daoya thikhabo, gabang ning mojang daokhane, sgang thaone. Ode bo miya, sainsi, jani bihi khe thirene. Saogari khe madaisi salamba, bo khe hamsi khlaihi ragaosi dengkhaning, mojangdu. Ode subung ni saogari mojangkhaning hamjaoma, mojangyakhaning hamjaoya, ole niya. Saogari mojang mojang niya, man gun se hamma nangba. Saogari mojang nang, man gun giri nang thikhala, habsao bo mojangya. Saogari mojangyakhabo, man gun hamkhade, habsao bo mojangdu. Basaini grao khnahi, bihi gra langlakhane. Gabao phaihi, maya nangre bethengha khudimrene. Ode gini jang khaja khaja olening donglairene. So ani lugurao, miya jala masainjik, thiyasini sao lugu, saogari mojangba, mojangba khe sining danai. Saogari jang thiyasi, dangma jima niya. Saogari majangkhabo, bikhirde marambi. Saogari majangyakhabo, man gun hamkhade, habsao majangbi. Dinini kharmin la eraha ning jamkha. Elei ning gadain gadain kharmin labu phalangnang, ani YouTube channel khe subscribe khlaiya khoskhade, khlaisuha. Ode Facebook khebo follow khlaiya khoskhade, khlaisuha. Sengganing gadain kharmin labuhi phaibonang. Juthai.